Insa ndraka Lazaresi. Lazaresi izi nipetraka ndraka reo anabavini Mari ndraka Matha, ro nipetraka an-tanana Bate. Ndraka reo mwanzani ni Insa Kirisiti. Lera ni Lazaresi narari, Insa Kirisiti tsi nahazu nande namangi Lazaresi, satria Insa Kirisiti nivulanga Lazaresi donku mbu huzanga. Lera ni Lazaresi fa nati, Insa Kirisiti nandeha namangi izi. Lazaresi fa nati ta zuva efatra, Insa Kirisiti niboka nandeha namangi izi. Matha, anabavini Lazaresi, izi nangaraka Insa Kirisiti, nahatozi Insa Kirisiti, nambarani. Matha izi nangambara Insa Kirisiti: Tompuku, izi ko anao navi namangi, navi bonera anao, hoi izi, anadahiku tsi hu nati. Insa Kirisiti namali nangambara izi: Anadahinao zo mbu hitanao, zo mbu havi huzanga. I Matha nivulanga: Za mahei amba izi mbu huzanga, ampe voni ro izi mbu huzanga. Insa Kirisiti nivulanga: Zahu ro izi ni vilomanga, boka eo zahu meti mamelungu hulungu. Anao ma tsi komini kabaru itu ti? Izi nangambara Matha. Matha izi nivulanga: Ia, zahu e za matuki ankitini vulanganao io, mana anao Insa Kirisiti zanaka Ndrangahari. Satria za matuki raha vulanginao io, hoi izi nivulanga. Matha izi nandeha nahatozi zandrini i Mari, nambarani. Tozi izi nangambara izi. Lera izi nahatozi izi nangambara izi, izi niboka, izi nandeha amini Insa Kirisiti. Izi nangambara Insa Kirisiti: Izi ko anao tetu na bonera, anadahinei ti tsi hu nati. Lera ni Insa Kirisiti izi navi eo, izi nanguntani, Insa Kirisiti navi nanguntani: Aia ma tani nandevengandreo izi Lazaresi? Izi nizaha nanguntani. Satria lera ni Insa Kirisiti nahita kaburi ni Lazaresi, izi nitumani. Satria hulu re jabi to nifanguntani, hulu jabi to re ro nifanguntani, satria nabia ni Insa Kirisiti tsi nahalu nitaha Lazaresi. Insa Kirisiti izi nitaha faneti ni ulu goa, nangabianga faneti ni ulu goa, satria iro nabia ni izi tsi nahalu nitaha Lazaresi, ta Lazaresi nizanga. Insa Kirisiti nivulanga angatini tani ti, angatini kaburi ti, izi niboka angatini tani. Nisi vatu be taluhani kaburi ti. Satria Insa Kirisiti nivulanga: Abuahanareo vatu io. Lera ni Insa Kirisiti nivulanga abuahanareo vatu io, Matha izi nivulanga: Tompuku, izi ka kaburi ti aboka vatu io, zo mbu haimbu na ka izi ti, rangu natesani izi ti misi zuva efatra, safe mbu haimbu. Ia, Insa Kirisiti nivulanga: Anareo nambara, izi ka ankitini anareo komini, habeza Ndrangahari anareo mbu hahita. Tan lera ini nabokandreo vatu ini, nabokandreo vatu ini. Satria lera ni vatu ini ka fa nandeha nabokandreo, Insa Kirisiti izi niresaka soati, izi nikeki: Lazaresi, mibuaha ato anao, hoi izi. Lazaresi ulu fa nati angatini kaburi ao, izi nikeki: Lazaresi, mibuaha ato anao. Satria niresaka mare izi. Satria Lazaresi niboka ndraka simbu natesani re, Insa Kirisiti nangambara izi: Ala simbunao io, ala, abuaha etu, satria Lazaresi izi fa nipudi navi velungu. Nambara io mijuza ni Insa, izi nangambara izi, ambaranao mibuaha, Lazaresi niboka ndraka simbu natesani re.